Msa haku namu lukus nuri han? Pnsais nami. O, pnsais namu. Nda nami pnsais. Nga pila tami. Centang nu lukus nami. Psa nami mbanah hai hnu ka truma ni, mbanah. Mbanah i hongcu. Spahu nami nuri. Nga tami pila. Mahay ni spahu nami nuri. Nga pila sbi ami. Smalu namu nanaq kan? Pahung namu nuri. Nami, sa kiya. Uka sasing kiya han, sa 那麼早沒有留紀念嗎？ 有，ya ka, ya ga inu da. Iba ma, malu bi qtan sasing kiya. Malu ami musa baraw uyu, ka Tupaw, Tupaw. Msa tu, 我們都是松林的。Daha bale ka ngalu ka 班 ini baka siya. Jume ka tna nami saw 比較靠近年齡 aya. Kiya 都是 kana kiya. Tupaw, 同學 su Tupaw? Uxay. Rudan hay kiya. Lung musa Kimong hiya hami. Yami naq daha ra mudu si Rabi Aking mi yaku naq ra. Musa Kimong. Ngata. Rabi Aking o, sediq banda hini kiya? Tu ra usu sunara. Tluwa mi snaw niya. Lahori kira ya. Lahori kiya. Kiya hami 去年 nungku musa ming Tupaw. Musa nami, yami, ang dadaha nami. 比賽 nami 南投，仁愛，信義鄉 mi 仁愛鄉。所以 hangkorin sumi, daha nami ka, ini ku naq msiqa, do yaku ka bilirung paru, hata mi sami, sami, sami. Ni, muya na, ya bi 很緊張 pdhuq kay enu, papa hune paru ami mi. Ini usa hune paru mi, tmaga ka hune ciway da musa, so enu da, dhuq Kimong da. Dhuq mi Kimong hero, mi hai tmaga kana ka hnu 阿兵哥。Ya 緊張 lo, tuku kai, bale bi cemen sami, sami, saka, hata kami. Ya da wada mqaras bi, yaku wada ndaha saru sngun ku rintoy me. Ana msang ro ngatak barahan na wada tuku ra. Ana msang ro ka yaku. Ya bi naka imi ni. Hnu kiya han. 有動作 snluhay 南投 ami mi. 另外一個 qmita to 阿兵哥 dhuq nami i hnu rami saw dhegan da. Ya 緊張 ka lnglungan mi da. Yami 信義鄉比賽，yaku kawing, yaku ka ngalun na da. Ini mbaka ka kcina, 應該是 kcina 很 kawing ami da, ya bi msiqa kana ra. Isu ka kawing da. Yoyong ku da. Ana ngatun, 結果 uxay msaga ku yaku. Niqan ka 裡面 ni hnu ami msaga ko, 高中 so ima da. 大學。 Uxay nga 大學 sbe. Mada sabi ka bulay ga i mada. 牧師。 Uxay 牧師，什麼學校？台中一中 misaw kiya。台中二中裡面都有呢。Ni ini ya sungi we ini sika mode ka amu ini baka ka diyan. Ana niqan tunux da msiqan, 就是沒有用到。 你沒有用到，你沒有讀書就有用到了。 Kiya ga, ngagi naq bulay bi, nga bi siqan na to ya. Ngagi ka bulay ni. Ansa ku mi hiya mi skaxa han. Asika Sa kiya, sa kiya rmngaw mi bole, balay bi ya ini no sa mga iting ko. Ngawi su niya. Wada meydang hngkawas su, piya hngkawas wada meydang ka snaw su? Na. Snaw su? Uka hini snaw su? Uka da han. 民國幾年了，3年了 ka ba ka manding ya。沒清楚了。55歲中風呀。因為村長一次一次上來，代表主席連任兩次，最後人在農會理事長了，給人是不 msinaw da mi，因為 msinaw da，kika wada na 中風了，這個人他呢。 Qtam saya o. Nduwa hbaraw ida sediq niqan tunux dha. 都是 tencay buki ay banday mehnu ini. 都是沒辦法 msinaw. Egu sediqan saw sinaw ida sediq. Egu sediqan sinaw. 對啊。 所以都是這個。 都是公賣局，wada 都是公賣局 kana kiya。 那是公賣局，是給他們蓋的哈。 Saw kiya. Niqan kiya ka rudan hini, ima Apay han? Biyax hini. Tana bi hnu skira ka. Bubu mu? Ya, bubu sa. Bubu mu. 94歲。Kla ka rmngaw ni 要問不清楚了。 O. Mbiyax mksa na ya? 走路他很好。Malu kana qaqay niya. O. Klbit malang sami sukan han. Ya, kiya, kiya, inta, uxay dan ta nami. 那個不是同學，不是同學，ya bi wada balay. Sloka kiya. Gilang o, 同學 su Gilang? 不知道幾歲幾年 kiya。弟弟。Ya bi laqi kiya ya. Laqi kiya Gilang ka. Ya bi laqi kiya. 29年 aku. 29年 kiya sa. Ya bi laqi kiya ya. So buburu da no. So qnta. Ngara 同學 mu wana Kiyu, yami 同學 da ya. Kiyu, Kiyu. O, Kiyu. Kiyu. Pniyah inu ka Kiyu? Nah Inago, Inago. O. Nah Inago. O. Ngata wa sangay hera. Msangay da. Wana kingan ka snaw to bi qrijin. Ya. Kata musa malu bi hiyi su. So ichinichi yo, choya su, so mkan kaya. Mkan kaya man. So icinici niya choya su ka hnu so nneqan su ga. Mkan iraw. Manu ka nneqan su? So mrbu han o ida rumu. Suyang kida rumu. Niqan sa uqun do mamut mkan nami. Bsruq aku paw niyu nami mugi ya. Oh, mugi han. Ibi malu mugi ya. Sun saku mingkay so rudan. Uxay ku so ini na klahay mkan o, ini na kan o. Nhari muuray. Niban hari muuray mkan mugi ya. So malu hi ta bitaq san so tduwa ta kndusan ta bitaq so 80幾歲 sa ga. 不簡單啊。 Asi ka kla so qlahang hi. 慢慢慢慢退步，sndura do 退步 kana yaku. Ini musa ka qmpahan so mkragun ga mhuma hana inkhwa ka ece ga. Hana ku kmbura. Oh, hana su kmbura. Wada ka seejiq sayang. Qaqay ka naqah mu, qaqay cika saw ga do. Abu naya mksa da. Uka biyax ta qaqay ha. Ungat biyax da. 慢慢一年一年 kingal naq ru. 上一年 malu hayaw. Mbiyax ta lami ta mksa saw. Ungat ka urat ni naq. 哦，也是會慢慢退化吼。 Malu ka naq qsahur ta ni o. Unti so qaqay ini usa da. Qsahur. Qsahur o. Qsahur 裡面， 內裡面啊。 哦，就是那個內臟吼。Qsahur. Ya niqan manu so sang su mdudug so laqi sayang ga kari niqan? Ungat si pampen kana ka laqi nami, wada paru da, wada naq hunsang kana ka laqi sunsa. Huway, so ya niqan ka kari su mdudug so laqi so laqi sayang, mbiyax laqi sayang ga? 年輕人呢，有沒有鼓勵的話給他們這樣？ Rngagun ka laqi do ini angal kari do 不是你的媽媽 sa laqi sa, 不簡單 laqi sa aka 一家人 naq. Saw kiya sayang. Rngagun ini qbahang kari seejiq. Ini kntna sukan han, sukan o. Sbiyaw ni kwano sami. Uxay, 他不是我們一家人 sami laqi. Ini so ana sa. So sayang han. Laqi sa 不好教。 不好教了吼。 Aka sensi nanaq musa gakko 可以教。 Ini kntna. Ini saw sbiyaw, sbiyaw o 互相 ka sbiyaw, ppangal ta kari. Ini angal kari sayang da laqi da. Aka laqi 一家人 kami. So lnglungan so yami so nini o, so musa mdudug bi kari ita nanaq seejiq ka. So lnglungan namu o, so ya namu qmita so nini? Mqaras nami miyah namu so tmsa yami. So yaku mqaras ku so miyah so nini, miyah rmngaw. Qrasun balay kiya. Ya so laqi sayang ini hari kla kari dami laqi sayang. Aka 要認真 naq qmita mui kara. Ya kana 注意啊。 對呀，要認真去注意哈。對呀，ini hari kla kari da laqi sayang, ana so 簡單 羅馬拼音。 羅馬拼音 o, ini dha kla qmita uri da. Asi ka 看他們自己的啦。所以。可是一定要學會哦。要認真母語啊。要告訴 laqi ya. Musa laqi. Niqan da, musa naq 進步 hira pit. So hawan dami sayang hbaraw laqi. Niqan ka sensi nami. Kiya ka ngalun dha kari. Saw ita rmngaw ini dha ngali kari kiya. Musa gakko ami sayang. Ita nanaq sensi dha ksugun dha ka sensi dha. So laqi sayang kina kami rngagun dha kari do ima isu. Kami. Kami asi siyuk laqi sayang. Sbiyaw mkla ta hay si rmngaw sbiyaw. Mangal ta kari. Sa 隔壁鄰居 o, naba ta dadan kiya 隔壁鄰居 o. Sbiyaw. 現在時代不一樣了。 Kami susukan o, rngagan susuni o pplawa. Pplawa mkan idaw. Pplawa mkan idaw. Niqan ka hnapuy. Aka niqan ka ama mapuy. Ka bubu tawi majimi mapuy. Saw kiya. So sayang da ini pplawa dami sayang. Ini da. Ini tna kingal ki sa, kingal 家庭 do. Kingal aka sapah do, kingal sapah. Ini tna sukan da han. Ini pntna. Kiya, kiya. Bitaq hini ka siling mu kari da ha. Mhuway su. Mhuway su balay. Mhuway su. Klaun mu da pplaq su balay. Pplaq su balay. Niqan bi pahung. Malu so nini ya, musa kla so 會知道很多事情啊。 對啊，你什麼都敢做。Ini ksiqa. Ini ksiqa. Ana manu klaun su. 很快就學會了。 很快就學會。Ana so ini kla ni, so bi mkla ga. Saw kiya, saw kiya balay bi. Ana ta ini kla o, 用眼睛看了好像會啊。Ini kla, 簡單 kiya ka sa. Kiya ka rmngaw ka 先學會了，asi saram. Msa ka sensi dha. Iya ttu pusa baraw sa. Iya wana isu sa. Uxay wana isu sa. Aw, kiya, aw. Malu balay. Smgila dha da. Kiya, bitaq hini ka siling su kari da ha. Mhuway su balay ha, rudan. Mhuway su.